Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa selebrasaun independénsia nasaun Filipina ba dala 124. Iha serimónia ne'e, Xefe Estadu hateten, nia pesoalmente nunka falta Dia Nasionál país sira ne'ebé nia embaixada iha Timor-Leste. Selebrasaun loron independénsia nasaun Filipina ba dala 124 ne'e hala'o iha salaun Suai Room Timor Plaza, domingu ne'e. Hafoin partisipa selebrasaun loron independénsia nasaun Filipina ba jornalista sira, Prezidente Repúblika José Ramos Horta dehan, nia pesoalmente nunka falta Dia Nasionál país sira ne'ebé nia embaixada iha Timor-Leste. Pesoalmente, nu'udar prezidente, agora, uluk, nu'udar prezidente, ministru estranjeiru, primeiru-ministru, nunka falta Dia Nasionál país sira ne'ebé iha embaixada iha ne'e. Tanba sira ne'e reprezenta sira-nia nasaun, sira-nia xefe de Estadu, ou sira-nia rei. I obrigasaun país ne'ebé hanesan host ba embaixada sira ne'e, pelumenus hatudu respeitu, kortezia, marka prezensa. Xefe Estadu hateten sira iha ne'e reprezenta sira-nia nasaun, sira-nia xefe Estadu ho sira-nia rei. Iha obrigasaun país ne'ebé hanesan uma-na'in ba embaixada sira ne'e, pelumenus hatudu respeitu, kortezia, marka prezensa. Entretantu, Embaixadór Filipina Abdul Maid Kiram Muin iha diskursu relasiona selebrasaun loron independénsia Filipina ba dala 124 hateten, nia kontente tebes tanba Prezidente Repúblika José Ramos Horta bele partisipa iha selebrasaun ne'e. The country wherein the five ASEAN resident mission in Timor-Leste came together for the humanitarian effort. Thank you, our ASEAN brothers and sisters. And it is my hope that Timor-Leste would be part of the ASEAN in the near future and within the term of President Dr. José Ramos Horta. Crisozono Magalhães, STL News.